Danang e. Iyo. Ayo, tombo dite so, tombo ayo sebelum ma traktor. Iyo. Tombo danang me, riko aku sakit serang di sebelum mati siang. Berarti kan. Ai menggo ga ya tema watu na uma hitu ga, nganceng cengkel koe. Cengkel. Oh, cengkel istilahnya itu. Iyo, cengkel ke cengkel itu. Ami agak ke panjang agak namanya ke apa? Agak dandak ke dandak. Oh, itu sudah istilah sih. Itu istilah. Cengkel agak ke rapat. Iyo. Ami dandak agak ke longgar. Agak longgar. Gitu. Dia bo apa ngasang tombo lut bae go mau pecing dite danang go meden apa ngasang paeng, paeng ngasang ni. Iyo, paeng. Itu tuh yang. Paeng itu gitu. Jadi apa ngasang apa ko de manfaat cebanan kaba agu jarang ho danong de Manggarai. Selain kita tiki apa kole disebut. Kita bae di. Latanta kaba agu jarang te, yo bo ga. Eme ngo taeng ine wai, ngo ngo rei. Yo. Nga harus manga kaba agu jarang situ. Yo. Pisa keta maksimal one ya. Lelo one mai tegi da ndeng ma. Te ngong secara luas Manggarai ho, pisa keta cuma hitam tegi da atau meter melaju pa, itu keta batas cuma meter tegi, atau pernah manga one Manggarai ho. Iyo. Pisa kaba, pisa jarang. Kaba sua. Sua, sua kaba. Iyo, sua kaba lima ya, Pak. Lima jarang. Lima jarang. Oh, itu cara itu namanya lonto, iyo. Apa nih, tongka, apa? Tongka ini, tongka. Sua kaba lima jarang. Lima jarang. Itu siapa nih? Pemenggo kole te tegi la ndema ga kaba ya istilah kaba ya cikat kina, wong wagal ga. Berarti telu de nekin kaba. Oh, di luar sua kaba. Di luar one mai jarang sio. Iyo, oh, di luar one mai. Iyo, di ona. Kaba ya kaba wagal itu. Iyo. Kaba sio ta lima. Kaba paca bo sio. Kaba paca bo sio. Kaba paca lima jarang. Jarang. Itu sa caron ya. Iyo. Begitu. Kemudian makin saya tergantung tegi gitu ya. Iyo. Untuk ke wagal. Wagal. Emang istri itu kok kulit saya dengan apa, japi rame kawing, kaba, iya, iya. Iya, siap boleh. Termasuk itu boleh. Iyo. Di luar one mai kaba sua sio, iyo. Menggo misal pada pesta, pesta itu boleh te. Can dia japi rame apa ya? Rame kawing. Nah, itu soal kalimat situ, kaba ulu paca. Iyo, kaba ulu paca. Oh, di luar situ bos di? Iyo. Terus boleh te, kaba ulu paca, termasuk jarang. Terus japi rame kawing, agu kaba ya cikat kina ya. Wagal apa? Wagal kaba. Wagal kaba. Wih, luar biasa. Hitu ga. Apa de tae pilih kaba kan? Ikut baik lah. Ai hitu pa ngasanggon lite ge te. Tara manga caro da kaba situ agu jarang situ ga. Hitu ka tu ga belin ga ine wai hog te ite manusia ca hog. Hitu kita sedang ngata mesia hitu sa kaya apa iyo. Baru serbaguna kata itu, eh? Iyo. Ai kaba ho pa nganceng apa sih baru pertama bo ga tekek mendo. Tekek. Dokat kaba paca. Paca. Apa kau sih bo ga kalek? Sampai apa dite kalek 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 dong, eh? Iyo. Menarik kole kalek hitu. Pisa lah sih nganceng hanang koen ket kaba kalek. Lelo one mai apa ne? Ukuran apa? Tapi ya, ta apa na sua keta ya. Sua, sua paling dasar, standar karo Melayu. Sua. Nganceng empat, lima itu len. Oh. Nganceng nggol te umpama ya pat re kaba, ngasang de hitu ga. Sua pasang. Sua pasang. Oh, gitu. Sua pasang. Aya cau masing gitu. Cau suan cengata, cau suan cengata sehingga hitu ngasang hitu ga. Oh. Kalek ka keren gitu, woi, sua pasang. Sua pasang. Oh, pat kaba. Pat kaba. Pat kaba, itulah. Nah, gitu. Itulah untuk menyatukan isi, ikut pada ndeng isi apa ngasang? Yo, apa, pongo, apa ngasang? Pongo. Pongo tau dapat itu. Apa ngasang? Wohe. Tali da. Tali, tali ne wohe. Pongo one wohe da kaba ho ca ho. Agu one wohe kaba ho ca. Iya. Cau lite kapan. Ukuran sama, sama ukuran. Jarak pisa meter biasa. Ai jarak ka Toe hang, semeter tadi. Semeter, setengah meter. Gitu. Setengah meter. Pemua gitu. Itu tergantung one mai petak dite, uma dite. Ukuran apa? Ukuran. Menggo watu, berarti semeter cukup dia ya, oh, iya, lengga ya. Boto neku enak. Iyo, rantang bete isung, benar, benar. Masuk akal, masuk akal, iya. Ya, menggo ga ya tema watu na uma hitu ga, nganceng cengkel koe. Cengkel. Oh, cengkel istilahnya itu. Iyo, cengkel ke cengkel itu. Ami agak ke panjang namanya apa? Agak ke apa, agak dandak. Dandak. Oh, itu sudah istilah sudah. Itu istilah. Cengkel agak ke rapat. Iyo. Ami dandak agak ke longgar gitu. Agak longgar. Kurang nganceng. Cengkel agu, cengkel agu dandak. Dandak. Itu ukuran apa namanya? Mengatur jarak ke kaba. Kaba gitu. Iya. Ita kalau ke danong de, waca wase te cau lite atau cau. Iyo, wase hitu kin bo wase hitu te. Tali ya, tali. Biasanya ini ya, one kaba leo ko kaba wan. One kaba leo. Kaba leo, oh, gitu. Iyo. Oh, aya cau lime leo. Oh, cau lime leo, iya. Sedangkan lime wanang dite ga, cau haju kurut da ongga kaba ho cung peang. Danang e. Iyo. Ayo, tombo dite so, tombo ayo sebelum traktor. Iyo. Tombo danang mele, ko aku sakit serang di sebelum batin siang. Berarti tinggal putar. Iyo. Oh, berarti jumlah pasang sio ga tergantung ukuran apa. Iya. Ukuran sawa? Ukuran sawa. Ame bea te manga watu, nganceng apa ngasang, dandak ko cukon itu ya, wasen agu ame agu ke apa ga? Eme nggo kole lite, keren tua. Petak, uma petak mese. Iya. Ngance cangkali ya pongo kaba pat. Oh. Cangkali lako. Cangkali lako, sua pasang sih. Itu buat. Te manga caro sua pasang bar gitu ga. Caro ce pasang, ai cangkali pongo, iya. Kaba pat. Ai ta laku, apa? Apa one apa? Apa iya, rangga? Rangga itu te ga. Pasti pongo da. Rantang setengah mati kole tite me nggo tong ga kuru inung kopi tite, kuru tei remang se kaba rantang setengah mati tite ngo mi apa da? Ngo mi tali. Oh, iya, iya. Nah. Te du kale hitu te ga, maksudnya kan, wase situ kan me wohe de kaba caat kan, pongo ne rangga da apa to? Iyo. Rangga da apa? Rangga da. Boleh tete. Ya. Gitu sih. Iya. Pongo ne rangga, ya? Pongo ne maya ngoeng dite gitu, gitu. Oh, gitu. Ngoeng boleh to ne rangga lite ya. Oh, iya, iya. Kaba ca. Eme toe caca kaba ho ca lite wasena. Mi talir kaba ho comong peang lite ga pongo ne ya. Talir kaba ho comong one yo. Nah, itu. Karena eme nggo lite pongo ne ya rangga kaba da comong peang, cau lite talir kaba. Toe manga ya seimbang, toe manga seimbang tong lako. Harus langsung one maya? Iyo, langsung one irus. One irus, ya? Sehingga dia kita ya lako da. Iyo. Kaba so eme ya kale. Itu kin bao, iya, iya, menarik ya. Itu kin bao ca, lut koi laku apa ngasang ya, wohe, wohe so. Ne apa wohe ho? Ca lengan cetau pukul itu ya, sampai ya, du umur pisan kaba itu, japi ko jarang itu kita pasang wohe. Iyo. Kaba lite me nggo ga ya, benang cucun ga. Oh, iya. Ai sekitar umur pisa itu tuh? Eme lego, cantang. Cantang ya, lego tuh cucun. Eme lego cucun kaba lite ga itu po tekang. Tekang, tekang di pertama, ya? Tekang. Karena eme tekang, iyo, eme tekang ngai cucun kaba lite. Te manga uwan cu bisa kaba gitu. Ai me kuru cucu ya ga doong. Doong la woge hitup kuru ta. Ya, ya, ya. Apa lite. Sehingga hada tenu hata ya cekala apa yo pa enden ya. Ya, ya. Kuncinya boga lego kita apa ya? Iyo, lego cucu. Mulai ya doi apa ya? Iyo. Doi arma, lego kita cucu ga itu. Lego cucu. Tekang asang itu. Tekang. Cok kita sa apa tadi? Calang ngasih tombo keli. Cok kita tekang itu? Apa? Iyo. Ini ya kita apa? Tekang. Tekang asang, Bu? Iyo. Eme kurut tekang ya lite ga, pake haju pagal. Pagal ngasang, ne? Iyo, haju pagal. Haju ata, haju. Namanya apa haju holas? Haju dondo, haju apa? Pagal. Pagal. Harus manga haju pu'una. Haju pu, kut pongo. Tente, tente nitu cupun haju ho lite ga. Kawe kole suan haju, pongo etan agu ban. Puci one haju hitu hia laun. Hitu ngasang apa? Pagal itu ya? Pagal. Oh, iya. Cokro rantang wuli pa. Wuli sai. Iya. Me bone hia lite ga, pande gerum lite. Gerum haju ho ga pongo. Itu po tekang lite apa ho. Yang kaba. Haju itu bo, itu ta tusuk. Yang hia lite ga. Pake haju pagal. Pagal ngasang, ne? Iyo, haju pagal. Haju ata, haju. Namanya apa haju holas? Haju dondo, haju dondo, haju apa? Pagal. Pagal. Harus manga haju pu'una. Haju pu, ku pongo. Tente, tente nitu, cupun haju ho lite ga. Kawe kole suan haju, pongo etan agu ban. Puci one, haju hitu hia laun. Hitu ngasang apa? Pagal hitu, ya? Pagal. Oh, iya. Cokro rantang wuli pa. Wuli sai. Iya. Me bone hia lite ga, pande gerum lite. Gerum haju ho ga pongo. Itu po tekang lite apa ho. Yang kaba. Haju itu bo, itu ta tusuk itu apa? Pakai apa? Pakai haju kan, haju apa? Pakai haju, memang rangga tagi. Oh, rangga tagi. Pakai kole nganceng? Iyo. Yang tajam itu? Iyo. Bro, cekak itu. Celate mana dengan apa? Manga cirang ai, manga mimpa. Iyo. Ata hes na isung da kaba lite. Isung da kaba, isung da japi, ya, camatan sa. Nia hitu tu ngoel nitu ai. Purus kat nitu ya onen. Langsung poli itu ga onen apa? Iya, onen, onen, wase apa? Wase apa? Wase wohe. Wase wohe. Iya. Onen me apa wohe? Wase wohe. Danong lite, keren tua ga. Iya. Manga mi wase one puar ngasang na wase wewu. Wewu? Iyo, wase wewu. Makin ko cuk. Iyo, manga kin ho wase. Sekitar itu, mang. Iyo. Wewu, wase wewu. Wase wewu hitu lite ga. Maksud ta apa yo? Dole-dole yo ko? Toe. Kita loreng one haju yo. Toe. Wase wewu hitu, mang. Kata ya. Wase wewu, eh? Helak kita. Helak kita ya. Iyo. Miapan. Haju ya ko? Ko wase? Wase. Oh, wase. Hanya cirang na haju diha. Les kolen. Oh. Oh, manga apa bonen? Manga haju bonen? Iyo. Oh, ciciki apa? Loken. Eme kurut na peang loken hia lite ga, pake haju dangka. Pake haju, cikat lite haju. Puci nitu wewu ho lite. Poto. Oh, cau pande apa? Iya, iya. Kurua ada apa? Ada, ada pande apa? Iyo. Eme Ata manga wua lite ga. Wua. Ruas pande mongko, wua, ceka ya wohe hitu. Hitu apa? Apa dasar terpilih wewu itu? Karena halus ko? Iyo. Ada obatnya juga di dalam. Ai hitu. Ai rei manga buah isung ho. Ai hitu muing dise danong lite. Tapi ya leso ho ga, ai hio bo ga. Setengah matin, kawen apa hitu ga. Nilon kat ho. Berarti ya, tema cocon kole isu air buah isung ho. Tema Tema co. Tema sampai ko infeksi, sampai akhir kendong, tema? Tema hangat. Itu nih, harus itu. Atau kita kalau laku ga apa nggak salah? Yang leso ho ga. Dulu sekitar tahun 70-an itu, apa nggak salah? Iya. Pakai apa hio? Selang itu. Selang, pengaruh zaman itu, ya? Nilon, pol itu. Oh, nilon. Ai kolang pa nilon itu. Yang mati rumah juga pakai selang. Oh, selang hitu buku ta. Iyo, pande le kuta, lepa, rantang apa ya, irus da kaba ho. Iya, iya. Ah, gitu. Itu ya, apa? Itu apa itu ya? Wohe hitu ngasang, hitu ngasang. Iyo, wohe. Wohe. Ono me ha. Poli ya, me poli ceka, me ceka pida, ceka ngayong ne pida nong, wohe hote. Eme poli ya ceka wohe hitu ga. Ceka hua wohe ho kulit ga ceka ya tondol telu, cama nu hua pote telu piye te. Ya. Itu pasang napa ga? Onen lenton ga. Lenton, ngonso lenton. Ya, lento kurut pongo tali ya ngirim musin. Oh, gitu. Oh, apa, sambung apa? Iyo. Oh, itu lenton. Poli ya wohe, hio poli. Poli wohe onen na lenton. Nah. Iya, anu me wase seleng kulit. Iyo, wase, wase waso, wase wunu. Atang rone apa nih, oh, boga? One isung boga wewu gitu ya? Wewu. Wase wewu. Wewu, agu atau kamu si dia tanah apa ga? Nah, iyo, nah, apa, pancola, iyo, selang. Nah, selang. Mode, iya, iya. Ceka agu apa sih, eta. Panjol manga nilon ho ga. Ya, ya, ya. Nah. Luar biasa, Bo. Terima kasih banyak, Bo, untuk itu, terkait apa sih itu? Kaba itu, ya. Iya. Untuk penjelasan latan kalek, Bo, ho, apa itu? Iyo. Kalek. Kalek. Kemudian cebanan kole gunan kaba ho ga. Emang kole gunan rangga-rangga sio, kali pake laing kole rangga-rangga. Iyo, mea ranggan lite. Nah, one apa, Bo? Nah, one, baru apa sih? Baru, baru adat. Iya. Tapi ya, itu na agu apa? Agu sain. Pande mi galan. Oh, mi galan. Oh, mi galan langsung na, na hita apa? Bobong. Iya. Mi galan na. Itu bahwa berarti rangga sota mesi gitu ya? Toe kole sangge rangga. Ranggan, toe sangge kaban kole. Oh. Kaba laki. Kaba laki ya? Iyo. Oh, harus kaba laki. Iyo, harus kaba laki. Toe nganceng na ya. Bo, laki yang pisa. Ya maaf sebut tunggu kole dengan dah kole laki ya, alo ngis, pat ngis. Ngoco maksudnya. Mungkin ngasan. Ai pertama ngasan kaba hol te suang ngis. Suang ngis. Ukuran pisa ntaung tu umur suang ngis? Atau lelo ngis? Memang ngis muing ya. Oh, ngis ni ya kita. Ni lelo apa, ngerang. Ngerang. Iyo. Oh, lelo ngerang. Poli ya suang ngis ni ya pat ngis. Lelo ngerang, Bo, ngis. Iyo. Sota bagian da geraham mene Melayu. Iyo, iyo. Geraham. Geraham. Oh, gitu. Suang ngis, bu ngis itu. Iyo. Biasanya me todo suang ngis itu ya, kayak di umur berapa ne? Ai one ya 2-3 tahun gitu. 2-3 tahun, mulai apa, lelo ngaseng apa? Langkas kita ya, ki? Iya. Suang ngis. Kemudian baru, berarti cakar todo sua? Iyo. Oh, gitu. Kali. Iya. Re caca sih. Tuh. Nah, gitu. Pat ngis. Cuma ngetan kita pisa? Alo. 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 Berarti ame alo ngis gitu. Laki kita gitu. Berarti ya rangga kaba hitu, Boe. Iyo, lelo ne mai model ranggan tadi ya, Bo. Cari yang nela kaba laki ya suang ngis ko pat ngis, tep mana ngaya lewen di ranggan, tep mangganggan ame sota, oh ya, kare gitu. Kalau kita sota. Berarti ya, du pasang itu ga harus nganceng na agu apan kole sa. Iyo, na agu galan itu, bet. Pasang itu apa? Iya. Ih, luar biasa ya. Itu sebuah fungsi da rangga kaba situ. Ame jarang ga, hana, mau tahanan kuta teke kanang jarang. Oh, nganceng teke kole jarang, Boe. Teke mendo. Teke. Nganceng kole. Iya, itu sepuluh teke. Hanya tengah ceng nga doa ya. Beda dengan kaba. Iyo, tengah cekur nggo ya, baya menu kual so kaba 100 kilo. Iya. Teke ke apa jarang itu. Kemudian jarang, selain apa jarang, pake laing hitu ke paca hitu kole, Boe. Iyo. Jadi ya, selain teke ke paca. Paca. Agu apa ngasang? Leti. Agu leti. Iya. Agu untuk apa ngasang? Rie-rie sih. Itu siapa? Iya. Untuk hiburan. Oh, du rie itu kita harus manga apa ya? Iyo, manga buah. Buah itu ngasang. Iya. Namanya apa? Buah dari buah. Buah, buah mu. Dari buah mu. Iya. Dengan saya suana. Tahu ya. Buah mu. Aya pudus pia te manga wasen na. Cok dia pongone ya. Lime kinde. Ih, luar biasa ya hiburan dan. Jadi ya, balik dia, oke. Terima kasih banyak latang te pati ho nite.